Shawng lam maga, karai mung na hta hkawm sa, oh, tengman dinghpring pala sha, sin sa myit law mungdan hpe gaw ya. Yubak lai len hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra ni tai ning tai hkum tai ga. Tengman, dinghpring mai hte Hkristu hta la rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring mai hte Hkristu hta la rawt ga. Ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na madu daram kaba ai ahkaw ahkang lu la majaw Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Rai yang gaw, dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe kalang mi bai na la nna tinang a sak hkrung lam hta, hkan nang hkan sa let, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku tai let, Karai Kasang kaw nna, awng dang ai lam, nga mung nga mai lam hpe hkam la lu ai ni tai sa wa ga, ngu na yawng hkra hpe ga nhpaw hte shakram ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang ra sharawng awng ai lam law law nga ai. Dai ni Karai Kasang a myit ra hkan ai wa, hkam kaja ai, chyeju lu la ai. Karai Kasang a myit ra hkan nna, myit galu ai wa, lam shagu hta, jahtum hta awng dang ai. Dai ni myit grai kadun pawt singdawng ai hku nna asak hkrung ai ni, jahtum hta hkrat sum ai ni hkrai re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung lam hta n pawt ai sha myit galu ai hte asak hkrung ai wa gaw, myit masin hkam kaja lam mu lu ai zawn, asak hkrung lam hta mung hkam kaja lam lu ai. Dai ni pawt singdawng ai ni, myit masin hkam kaja lam n lu ai. Myit masin salum hkam n kaja yang, shinggyim masha gaw hkumhkrang hkam n kaja, hkumhkrang hkam n kaja yang, shinggyim masha gaw asak kadun wa ai. Dai majaw chyum laika hta gaw, masin salum hkam kaja na, myit masin hkam kaja na lam tsun nga. Dai majaw dai ni tsawra nu wa ni e, anhte a myit masin hkam kaja ai ni tai nna hpa lam shagu hta de myit galu na lam, grai ahkyak nga ai re. Bu Hkawm laika daw kaba 20, daw kaji 11 hpe hti mayu ai. Bu Hkawm laika daw kaba 20, daw kaji 11 hpe hti na nngai. Mawshe gaw shi a lata sharawn nna, dai lunghkrung hpe daw hkrawng hte lahkawng lang kayat wu ai. Shaloi ntsin law law wa pru wa nna, shawa masha ni hte shanhte yam nga ni ntsin lu lu ma ai. Ndai gaw Israela amyu masha ni kawsi hpang gara hkrum, ahka lu mayu jan kaw ching ching nga ahkying aten hta, Mawshe hpe Israela amyu masha ni gaw grai aput angun azep azi nga rai nga. Shaloi Mawshe gaw dai ni aput angun ai nsen azep azi nga nsen n hkam wa lu ai. Dai majaw daw hkrawng hte dai lunghkrung hpe e adup dat ai hku rai nga lahkawng lang, shaloi gaw dai kaw na ahka manu mana pru wa ai. Shaloi hpang hkan ai Israela amyu masha ni u hkru hkru kang kang lu lu ma ai. Karai Kasang gaw dai nlung hpe n adup shangun ai. Mawshe gaw Israela amyu masha ni man hta dai nlung hpe adup ai shaloi, Karai Kasang gaw myit n pyaw mat ai. Nang hpa rai, Israela amyu masha ni man hta ngai hpe nsawn nsang galaw a ta? Ngai hpe n hkungga n lara hpa rai galaw n ta? Nga na tsun ai. Nang gaw dai majaw, nga chyu hte lagat jahku ing ai Hkanan mung nang n shang sha lu na, ndai sha mu lu na re nga, Karai Kasang dai hku tsun ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte myit galu na grai ahkyak ai. Myit n galu jang, pawt singdawng jang, tinang a pandung n du wa chye ai. Ya Mawshe gaw, shi pawt singdawng ai, myit kadun ai, n hkam jan lu ai, marang ai, shi galaw dat ai lam gaw, Hkanan mung n shang sha lu ai nga Karai Kasang tsun kau ai re. Dai ni anhte magam bungli, dabang kaw bungli galaw nga ni ntsa hta myit galu na grai ahkyak ai, grai ahkyak ai. Tinang a npu kaw nga ai masha ni ntsa hta myit n kadun jang, shanhte myit n pyaw ai. Tinang a bungli galaw nga ai masha ni ntsa hta myit n galu jang, myit kadun jang, hkrup mara tsun jang, shanhte n hkam ai, jau jau hprawng mayu mat ai. Tinang a madu wa ntsa e, aput angun azep azi nga jang, madu wa ni grai n pyaw ai. Madu jan hpe mung aput hkrai aput, azep hkrai azep jang, madu jan lasi ayut wa, nga n pyaw wa. Kashu kasha ni hpe aput angun nga jang, kashu kasha ni n pyaw wa. Kundinghku hta shada da aput angun nang shoi nang sha nga jang, dai kundinghku gaw baw hpraw wa rum du hkra lu pawng na n re. Dinghku de ka-ang hkup re hte lahkawng brang, lahkawng brang, hka ayai mat wa, kashu kasha ni mung chye ai hku maru marang rai mat wa chye ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta myit galu na ngu gaw grai ahkyak dik ai, myit galu na ngu gaw tsi kaba re. Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 32 hta myit galu ai wa gaw n-gun ja ai wa hta, tinang a myit hkang chye ai wa gaw mare hpe gasat la ai wa hta grau kaja nga ai da. Dai ni myit galu ai ngu gaw grai ahkyak ai, myit galu ai wa gaw n-gun ja ai wa hta grau ai da. Dai ni nang n-gun ja ga gade mi shaga yang shaga ga, mungkan ting hpe gasat kabai kau na wan pai wan cha me he, gala tahka le, gala mi ta maga mi agut da jang masha shi lang na grau ai maw na timung, nang lu tsun na re, rai timung, anhte gaw myit galu jang gaw, dai n-gun ja wa hta grau nga ai da. Tinang myit hpe hkang chye ai wa gaw, mare hpe gasat la ai wa hta grau kaja nga ai. Tinang myit hta, aw, myit galu ra ai, myit n galu n mai, myit galu ai gaw tsi kaba re, ngu na hkam sharang jang, mare hpe gasat la ai wa hta grau kaja nga ai, nga tsun ai. Ni anhte a asak hkrun lam hta, n-gun ja ai wa hte mare hpe gasat la lu ai wa zawn, tinang myit hpe hkang chye wa tai na grai ahkyak ai. Ya Mandalay kaw na sha na manang, sara gaw myit dik hkra galu ai, dik hkra galu ai. Nu i, wa i, kanang Mandalay du ai yang, sara hpe sa tau la ai da, mawdaw hte sa tau ai. Ga, sara mung Myen ga gaw n kung n kang matsun se ai, n hkam shang lu na, ting e jin ye, ning ga padu mawng da le goi, ga mawng da le gwa, nwa le si dalu, nwa le si ya dalu bai ngaw. Kaja wa majoi tsun ai n re yaw, nga law jawn ai zawn she nga yaw, nga law jawn ai nin la nga la ai, ngwi sha kau ai, ngwi sha kau ai, nyet, nyet, nyet ai, wa kanu hkawm ai, wang pyi gaw chang na shadu ai, ngwi sha kau ai hku rai nga, myit grai galu ai, shi a shi myit grai galu ai majaw, Mandalay hta, hpung masha ni law htam wa ai, nawku jawng kaba htap mali gap wa, ndai gaw myit galu ai, Karai Kasang a mauhpa shaman ai chyeju re, shi myit galu ai majaw, hpung masha law law hpe sasana galaw lu ai, mare hpe gasat di la wa hta grau kaja ai, hpung masha law law hpe myit galu ai, kasi madun dan lu ai, kaja ai kasi madun dan lu ai, hpung masha law law hpe lu woi awn ai, n kam n sham ai masha ni hpe lau la lu ai, ndai gaw myit galu ai re, dai majaw dai ni myit galu na grai ahkyak ai. Chyum laika hta yu ai shaloi myit n galu ai ni hkrat sum ai lam ni nga ai ni mung law law nga ai. Dai majaw myit galu na grai ahkyak ai. Ya Abraham gaw shi a amyu matu mara matut na kashu kasha n nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hte Sara hpe kashu kasha jaw na lam tsun wa. Shan lahkawng gaw 5 ning la timung n pru wa, 7, 8 ning la timung kashu kasha n lu wa, Sara mung shi hkum hpe shi she n myit yu nga jang, ya ngai twi sung sai wa, sai htum mat sai wa, gara na kashu kasha lu na, ndai gaw n mai byin sai, hpa nga timung, agu Abraham dingla, Abraham hte bawng ban ra sai, ma lu na lam Karai Kasang gaw ndai hku sha gaw n mai, ndai hku sha gaw jaw na n nawn sai, bawnu hte she rai ra sai nga, shan lahkawng she n dawdan ma jang, shaloi gaw, madu jan Sara gaw, "Abraham e, an a mayam num kaw shang su, shi hku na she kashu kasha mai lu na sai, Karai Kasang gaw dai hku she jaw na tsun nawn sai" nga, shan lahkawng gaw Karai Kasang tsun da ga sadi hpe n lu la ai, myit n dawt ai. Aw, Hagara kaw shang nna, kashu kasha shaprat ai, Ishmaela hpe shaprat pru wa, ndai Karai Kasang a ga sadi hte n re ai sha lu la, Karai Kasang jaw na ngu ai hpe n la ai sha, shan lahkawng chye ai hku nna hparan ai shaloi gaw, dai ni Ishmaela amyu masha ni, mungkan hpe bawnu jashuk ya ai ni, mungkan hpe zai mazut ai hku nna sa wa galaw ai amyu tai wa, dai majaw ndai Muslim ngu ai ni, dai ni mungkan hta grai maka n kap ai ni tai wa, shanhte a doctrine hta a baw ta? Hkristan ni mungkan ntsa kaw n nga mat hkra, gasat shamyit kau na, shanhte a pandung dai re. Ngu na, nambat 2, Ju amyu masha ni hpe gasat shamyit kau na, shanhte a pandung dai re. Mungkan ting shanhte a Muslim hpung hkrai byin mat hkra, shanhte a myit masa wa dai hku rai nga. Dai ni Karai Kasang a ga hpe e, n la ai sha, myit kadun ai myit hte, myit n dawt ai myit hte, aten hpe n la lu ai myit kadun ai myit hte shanggawng galaw kau ai shaloi, amyu baw mi, amyu kaba mi tai mat tim, mungkan hpe bawnu jahkraw ai ni, mungkan hpe katsing du gadoi sat ai amyu ni, mungkan hpe manu mana atsun ya wa da, hpyan ai bada ji ni byin wa, dai ni amyu aru arat ni rai mat wa, dai majaw tsawra nu wa ni e, myit galu na grai ahkyak ai, ya Abraham asak 100 ning kap wa shaloi, Karai Kasang gaw n byin mat sai rai timung, twi sung mat sai Sara hpe kashu kasha lu na, nawum nasin shabyin ya, shaloi Isak shangai shaprat wa ai, Karai Kasang e shaprat dat ai Isak gaw, Israela hpe shangai dat ai kawa tai wa ai. O Isak a kasha, Yaku hte Esau, Esau hte Yaku, shanau lahkawng le wa ai. Israela gaw Yaku rai nga ai. Yaku wa na shaprat wa ai Israela amyu masha ni, amyu lakung 12, dai ni mungkan ntsa hta myi man pa ai amyu tai wa ai. Mungkan ntsa hta manu mana nga mu nga mai, billionaire ni, trillionaire, mungkan hta dik dik lu su ai ni, Israela ni byin wa ai. Mungkan hta hpungtang hpaji tsaw dik ai ninghkring ni Israela amyu ni tai wa ai. Dai ni dan ngan re, zaibru jang kaw ai, ga mu n nga ai, nlung tawng hkrai re kaw ai, hkai hkai shai na hpaji ladat ni Karai Kasang jaw ya wa ai. Mungkan a ka-ang hta myi man pa amyu tai wa ai. Ndai gaw Karai Kasang hpe la lu ai kashu kasha ni mungkan hta myi man pa wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, lam shagu hta anhte myit galu ga, myit galu ai ngu tsi kaba re. Tinang a kun dinghku hta myit galu jang, madu jan pyaw ai. Tinang kun dinghku hta myit galu jang, madu wa pyaw ai. Tinang kun dinghku hta myit galu jang, kashu kasha ni grai pyaw ai. Tinang woi awn ai npu na masha ni a ntsa hta myit galu jang, shanhte grai pyaw ai. Bungli atsawm kam galaw ya ai. Tinang bungli dabang a ntsa hta myit galu jang, bungli dabang kaw bungli galaw nga masha ni yawng grai myit pyaw ai. Kun dinghku kaw myit galu ai hte shada shagrit shanem ai hte kanawn mazum jang, baw hpraw wa rum ai du hkra, lup sung nhkun kaw hkrat ai shani du hkra, dinghku de sha lu ai. Dai majaw, dai ni myit galu na grai ahkyak ai. Ga Shagawp laika daw kaba 14 daw kaji 30 hta, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Manawn masha myit chyawm gaw nrut nra tsam kau ai lam rai nga ai. Dai ni sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam re ai, da yaw. Dai ni anhte sumnung sumdi ai hku na asak hkrung ai yang, dai ni tinang myit hpe pyaw pyaw tawn da jang, hpa myit masin de seng ai ana mawn lu, myit ningma mawn lu, shaloi gaw hkam kaja lu la sai gaw, shaloi gaw asak galu sai gaw, dai majaw dai ni anhte gaw galoi na hten hkam sharang ai, myit sumnung sumdi ai myit rawng ra, tinang myit hpe lu hkang zing ai ni tai ra, shaloi jang gaw hkam kaja ai ni tai wa, manawn masham ai ngu n kaja, nrut nra tsam kau ai re da. Dai ni anhte nkau mi, grai manawn masham ai Hkristan ni, tinang hta lu wa na n ra ai, tinang hta jan wa na n ra ai, tinang hta tsaw wa na jang, dai wa hpe abyen jahkrat kau mayu, adup jahkrat kau mayu ni law law nga, dai hku n mai ai. Manang wa lu la na akyu hpe, tinang lu la na akyu zawn galaw daw jau u nga, dai ni anhte na ga ai, dai tara hpe mung anhte n malap ai hkan nang hkan sa ra ai re, dai majaw tsawra nu wa ni e, myit n galu jang gaw jahtum hta hkrat sum ai hkrai re, hkrat sum ai hkrai re, lung wa tsep kawp hkrat sum ai. Myit galu ai lam gaw aten du wa shaloi, apu asi lu la wa na awng dang ai lam hte hkrai sha, asak hkrun lam hpe jahtum na re, dai majaw myit gadun ai ngu, kadai mung gadun ai n mai ai, n mai ai, ngu na tinang galu shaman u, lu galu shaman jang myit galu wa ai. Masha ngu gaw, tinang a myit hpe naw hkan jang, myit dang kau jang, shinggyim masha hkumhkrang gaw hkam n kaja wa, dai majaw myit hpe tinang mahtang dang ra ai, mai kaja hpe tinang na myit law law myit na kaja galaw jang, kaja hku hkan jang kaja wa ai. Tsawra nu wa ni e, ya anhte ni myit galu ai, chyum laika hta law law nga ai ni mung law law nga ai. Ya ndai Npawt Nhpang laika daw kaba 6 kaw hti wa yu shaloi, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai Noa hpe mu ai. Noa hpe Karai Kasang lata la ai, mungkan hpe shu-u shi-ing kau na matu, shi tsun ai shaloi shi na la ai. Kun dinghku dum nta masha ni hpe sanghpaw li shachyaw mu, shan nu shan wa ni madat mara ai. Shingnying 20 ning shachyaw ai n re ai yaw, shingnying 40 ning shachyaw ai n re ai yaw, shingnying 60 ning shachyaw ai n re ai yaw, shingnying 120 ning tum shan nu wa ni shachyaw nna, Karai Kasang shu-u shi-ing na hpe la ai. Ya dai ni anhte n re rai yang me gaw, Karai Kasang hpe mara she shakun na, grau nna gaw kara galu ni le, anum ni le, o, madu wa hpe she na zep sana, ngai nang e n tsun ai e, ning re ginhtawng jaga gak ai me, sanghpaw li shachyaw ai nga, bai le, shu-u shi-ing wa na nga, gara kaw ta, marang htu wa n mu, lamu mung wa n mu, mu ngoi wa n mu, ya, shingnying 20 ning she la sai wa, ya daw hkra marang n htu wa, 30 ning she la sai wa, marang n htu wa, shu-u shi-ing nga, mawk, nang hkai galaw shau, nang hkai galaw she nga na i, rai timung, Noa madu jan gaw dai hku n re ai. Madu wa hkang ai hku hkan ai. Madu wa hkang ai hku hkan na, la ai, dai hta n-ga nna, mare masha ni hpe, mu dep ai masha ni hpe, myit malai lu na lam, Karai Kasang mungkan hpe kashin kau na lam, i sanghpaw li shachyaw ai, tsun ai shi kadai mung madat mara ma ai, kadai mung Noa hpe mana shadu ai hkrai rai ma, jahpoi asawng, mayai mahtau pun, ning re masha mana, ginhtawng jaga gak, jan gaw ching ching nga gaw wa dan nga ai, hpun kaba woi kum ai gaw, hpun kaba woi ret ai gaw, ha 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 ha, chyawm jahpoi asawng, mayai mahtau ai ni nga, kaja wa shan nu wa ni la n jin ai, shingnying 120 ning na ai shaloi, 40 ya, 40 na, marang kaba htu wa, shaloi shan nu shan wa ni gaw, sanghpaw li gaw shang dusat dumyeng ayi ala shaga hpang na, pyaw tak hkra, chyinghka kaba Karai Kasang la kau ya, shaloi Noa hpe masha mana nga, jahpoi asawng ayin shaloi gaw, o, sanghpaw li lagaw sa makra nna, hkye la rit la, tsun shut sai la, shaga shut sai law, hkun lu sai yaw, tsun shut shaga shut tim dai sha rai sai, hkrup naw mu, nanhte zawn e n hkrum naw yang, ning re hkrum naw na, dai gaw Noa n tsun ai le, ngai tsun ai le i? E, ndai hku re, dai majaw dai ni, Karai Kasang a ga sadi hpe la ai, myit galu galang hte la ai shaloi, Noa kun dinghku dum nta masha ni, Karai Kasang a shu-u shi-ing ai kaw na, hkye hkrang la hkrum ai, mungkan hta shan nu shan wa ni matsat sha, nga mat ai. Dai ni, dai wa na prat pa sa wa amyu aru arat dai ni anhte prat hprawt rai nga ai. Dai majaw, myit galu ai lam gaw grai ahkyak ai, myit galu ai ngu gaw hkye shalawt hkrum ai. Rai nga, myit galu ai ngu kun dinghku hpe myit pyaw shangun ai lam re, dai majaw myit galu na grai ahkyak ai. Ya, Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 11 hta, sadi jahka re ai wa gaw myit galu kaba nga ai rai nna, masha wa shut ai hpe hkam mana ai gaw shi a arawng rai nga ai da. Sadi jahka re ai wa gaw myit galu kaba ai wa re da. Masha wa shut ai hpe mana langai hku hkam mana ai wa gaw i arawng re da. Dai ni Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, shangai wa kaw na wudang ntsa shalun ai hkying aten du hkra, shi a asak hkrung lam hta kaning re ai mayak amyu myu hkrum ai, Hparishe ni, hkinjawng ni, mara tam ai ni, Roma hpyen la ni, ya mi, sa rim shatsang tsang re mi hkrup sha, ya mi, jahkrit shama re mi hkrup sha, rim la nna mara amyu myu shakap ai shi hpe, mara amyu myu shamying la nna shi hpe mara jahte tam ai. Shi hkam sharang ai, hkam sharang ai, wudang ntsa si ai ten du hkra shi hkam sharang ai, hpang jahtum e shi awng dang ai, hpa awng dang ai ta, mungkan hta kaba dik ai, anhte zawn re ai, angi angaw re ai yubak masha ni hpe wudang ntsa hkye hkrang la ai, lup makoi hkrum ai, si ai kaw na bai hkrung rawt wa lu ai, dai ni Karai Kasang kasha tai lu ai, ahkaw ahkang shi tai ya, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai wa, hkye hkrang na madu tai wa, dai gaw hkam sharang ai akyu re. Dai ni, Yesu gaw hkam sharang ai lam n nga ai rai yang, Roma hpyen la ni hte htwi hkat htawng hkat ai rai yang, shi hpe jau jau, wudang ntsa si hkam ai hku n re, jau jau she n galun na, n yaw sat kau na, nrut nra ai daw hkra she n dup sat kau sa na. Rai yang gaw, shi a hkye hkrang la amu bungli, chyum laika hta myihtoi htoi da hku n rai ma jang gaw, hkye hkrang la lam hku n rai masai gaw, shi ga n htan ai, a pyaw pyaw sha myit mi a galun de na, ra ai hta lai na n tsun ai sha galaw ai majaw, shi wudang ntsa a pyaw sha si mat ai. Wudang ntsa shi na shi nsa dawm la gaw, lagaw bu nsa kayat daw ya ra, nrut nra n daw ai hku, a pyaw sha si nna, bai hkrung rawt wa Karai Kasang tai wa ai. Dai majaw, myit galu ai ngu gaw, awng padang lam a npawt re. Dai majaw, myit galu nga ga, myit galu nga ga, myit galu ai ngu gaw, Hkristan ni a matu gaw tsi kaba re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta myit galu ai ni tai nga ga, myit galu ai lam gaw kaja dik ai lam re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw ai. Na la ai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA11456 re, Hosanna11456 ngu na ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai.